ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒင်ႏဟာႏလာချန် 7 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဧပြီလာ 4 နီꩻ မွူးနီꩻသောကြာႏ မွူးဟားခိန်ႏ ငိမ်ခွါရီဝခေင် အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းသေ့သင် သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းအခရပ်ပရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီးကလလွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန် သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဒုံထီဗွာႏထင်ကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻအင်တာနက်လုဲင်း အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏတဲင် ခံႏဗာႏဟံႏသီးသွူးဖေႏတန်လဲ့ တလဗာႏဒွိုန်း အစွဲးအကမ်းဖုံႏသတင်ꩻ၊ ကခံႏဗာႏဟံႏသီးသွူးဖေႏ ခမ်းသားဖုံႏအတာႏ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻဖေႏ လိုꩻအခဲင်ႏခဲင်ႏစာနာမုꩻ အစွဲးအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ ပအိုဝ်ႏရပ်ဖဲ့ꩻအစွိုꩻသားဒေါ့ꩻသတင်ꩻ၊ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထိုင်ခါဗာႏ ခယ်ႏကူညီစွဲးကမ်း ဟံႏသီးသွူးသားကားထွူ ကေင်ယလွေꩻနွဲ အွဉ်ႏဆူအတုအခါ သတင်ꩻတွမ်ႏ သးဝင်ႏစာခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏခုဲင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ပလောင်ႏလင်ဒွိုန်းနဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏဒေသဒျာႏ ရွမ်ဖြိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဘိုင်ဖေႏနာဘိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ဗာႏပိုꩻခုနီနအတာႏ ဘိုင်ဖေႏမဲဘိုင်ဖေႏနာနီတာႏ ဘိုင်ဖေႏနာဘိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတတ်ဗာႏပိုꩻဖွာနီနအတာ ဒုံထီဗွာႏထင်ကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻအင်တာနက်လုဲင်း အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏတဲင် ခံႏဗာႏဟံႏသီးသွူးဖေႏတန်လဲ့ တလဗာႏဒွိုန်း အစွဲးအကမ်းဖုံႏသတင်ꩻ။ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံထီဗွာႏထင်ကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻဟံႏသီးသွူးမုꩻတန်တဲင် ဒေသခံႏသားလမ်းပါႏဖုံႏ ကိုက်ပလင်လွေꩻဗာႏထွူ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တလဗာႏဒွိုန်း အစွဲးအကမ်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ ဒေသခံႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်ထီဗွာႏ ဒုံထီဗွာႏထင်ကိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 28 နီꩻခိန်ႏကို ဟံႏသီးသွူးမုꩻထွာလွေꩻတဲင် ဒေသခံႏသားလမ်းပါႏအဖြုံႏ 30 ရပ် ပါꩻကိုက်ထွူတဲင် လိုႏလွေꩻအစွဲးအကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးထီဗွာႏဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးလုဲင်းဖုံႏသင်သီးတောဝ်း၊ သုလဲ့ꩻဖုန်းလုဲင်း သုလဲ့ꩻဗာႏတောဝ်း၊ နီသွဉ်းသီးယပ်ꩻခုဲင်ႏဒျာႏအာနဝ်ꩻ၊ အလိုႏတဲ့လမ်းကိုက်အာနုဥုင်ႏလါတောင်းနဝ်ꩻ သော့ꩻသူႏဖုံႏနဝ်ꩻ အကိုက်ဗြုံႏကသွုံႏပတာႏ သဲင်ဗုံႏ တနဲအိုက်ယို အချွင်းအလါဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နထွူနဝ်ꩻ အဝ်ႏတီးသီးလီလါနဝ်ꩻ။ ဒေသခံႏ လိုꩻခိုတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငေါဝ်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻဟံႏသီးသွူးမုꩻတန်တဲင် ထီဗွာႏဒုံကို ကလွဉ်သွဉ်ဖေႏဒါႏ English speaking ဆရာႏမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အခင်လလွေꩻထိုꩻတဆာထွူ ပိုမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ အုတ်ခရုံႏ အဝ်ႏလမ်းလောင်းထဲ့လင်လူႏအကတူႏတွော့ꩻ ကတူႏကဲင်ထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ ကွဲးတွော့ꩻ နီဖြာꩻလွုမ်တဆာနဝ်ꩻ တနန်းဗာႏတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထီဗွာႏဒုံကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻဟံႏသီးသွူးမုꩻတဲင် ဒေသခံႏသားလမ်းပါႏ ကိုက်ပလင်လွေꩻဗာႏထွူတကာႏတဝ်း သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻတွမ်ႏ ဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻတဲ့ ပါꩻကိုက်မုꩻအဝ်ႏနေနေအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အသတန်နမီးသီး ကညီနမတနဲနဝ်ꩻ ဝေင်ꩻတန်ဖုံႏ အွို နဲဒဲး စကုဲင်းဖုံႏ မန်းလေးဖုံႏနဒဲနဝ်ꩻ လိုꩻခမ်းညာဖုံႏ ဒတ်မီးဗေနသီးဗတ်တနွေဒဲး နဲနမီးသီးသီး ကွဲးဖုံႏလောင်ꩻကွဲးဖုံႏနဒဲနဝ်ꩻ လုဲင်းကပါသောဒါဖုံႏ တန်လုဲင်းလတောဝ်းဒါႏဖုံႏနဒဲနဝ်ꩻ နီဗူးဖေႏဒဲယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏအာဒျာႏနမ နဲလိုꩻရှောင်အလင်ဖုံႏမီးနဝ်ꩻဒဲနဝ်ꩻ ကူညီတွော့ꩻဖဲသန်သီးသီးနဒဲနဝ်ꩻ။ ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဖေႏယင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထီဗွာႏဒုံကို ဟံႏသီးသွူးမုꩻထွာထွူတနီꩻအကို PNO လိုꩻတန်တွမ်ႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွဉ်ထွားဖေႏထွူ ကေပ်လွေꩻပါစရင်ꩻဖုံႏတွော့ꩻ မဲ့အီႏလွဉ်စွဲးကမ်းကိုဖေႏဒျာႏရိုနဝ်ꩻထွူ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တလွဉ်စွဲးကမ်းဖေႏဒွိုန်းအကျောင်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻဒေါ့ꩻယင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻကအီႏလွဉ်စွဲးကမ်းကိုဖေႏဒါႏ အလှူဗွေႏသားဖုံႏတအဝ်ႏတဝ်းတဲင် ထီဗွာႏဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ယါကိုက်လွေꩻချာဗာႏဒျာႏလမ်းဖုံႏ ယဟန်သားနဝ်ꩻ ရွာꩻအချောင်းတဖြေꩻတဝ်းတဲင် ထူနီꩻနဲဝင်ႏထျꩻတွော့ꩻ ရေချောင်းခွုမ်မာꩻလွေꩻဗာႏချာသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏ ဟံႏသီးသွူးဖေႏခမ်းသားဖုံႏတာႏ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻဖေႏ လိုꩻခဲင်ႏခဲင်ႏစာနာမုꩻစွဲးကမ်းဖုံႏကျောင်ꩻ ပအိုဝ်ႏရပ်ဖဲ့ꩻအစွိုꩻသားဒေါ့ꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်နဝ်ꩻတွမ်ႏ မန်းခမ်းကို ခင်ႏလမ်းချက်ချက် ကအဝ်ႏခံႏဗာႏဒါႏ ဟံႏသီးသွူးဖေႏခမ်းသားဖုံႏတာႏ ပအိုဝ်ႏရပ်ဖဲ့ꩻ လိုꩻမုꩻအစွိုꩻအဗူႏဖုံႏအနေႏ ရွဉ်တွင်ꩻတာႏယို ခမ်းအထျꩻတွော့ꩻ အီႏစွဲးကမ်းကိုဖေႏလွေꩻအကျောင်ꩻ ထေꩻပျံႏလွေꩻခါꩻ လိတ် ဧပြီလာ 2 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏရပ်သားဖဲ့ꩻ လိုꩻမုꩻအစွိုꩻအဗူႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရွဉ်တွင်ꩻတာႏယိုအွဉ်ႏအထျꩻ အီႏလှူလွေꩻထဲင်းအလှူဗွေႏအလင်ဖုံႏအနေႏ စွဲးကမ်းကိုနွောင်ꩻဒျာႏထွူ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻဖေႏ လိုꩻခဲင်ႏခဲင်ႏစာနာမုꩻစွဲးကမ်းဖုံႏကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻယိုခါခဲခဲနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ရပ်ဖဲ့ꩻအစွိုꩻအဗူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ရွဉ်တွင်ꩻတာႏယိုအွဉ်ႏထျꩻတွော့ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းခဝ်နဝ်ꩻဖဲ့ꩻကိုတဲ့ပါ ခင်ႏလမ်းအလင်ဖဲ့ꩻဖုံႏယို အီႏစွဲးကမ်းကိုလွေꩻဖေႏသနယ် ဩ။ ရပ်ဖဲ့ꩻအစွိုꩻအဗူႏတာႏဝွန်ႏအဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငေါဝ်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏစွဲးကမ်းလွေꩻဖေႏ ခံႏဗာႏဟံႏသီးသွူးမုꩻဖေႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခက်အရန်အွဉ်ႏခါꩻ နီမျိုꩻတွော့ꩻ အီႏစွဲးကမ်းလွေꩻဖေႏထွူ တွိုႏဆုဲင်ꩻ ဟိုဒွိုင်လိုꩻမူႏဖုံႏတာႏတဲ့ အီႏစွဲးကမ်းလွေꩻဖေႏပါကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကအီႏစွဲးကမ်းကိုနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏနီမျိုꩻ ယိုခါခိန်ႏနဝ်ꩻ အရေꩻတန်စွဲးကမ်းဖုံႏကထွာဒါႏ ဥပမာ ဟူႏ၊ တသား၊ နမန်း၊ ထီအွာႏတာႏဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏစွဲးကမ်းလွေꩻဖေႏဒျာႏ။ မဉ်ထွူနဝ်ꩻ တွိုႏဆုဲင်ꩻမာꩻလွေꩻ တဲ့ꩻကိုꩻခွိုန်ꩻချာရေꩻတွင် ကလိုႏအပ်နွောင်ꩻဒါႏ မာꩻအီႏလမ်းတာႏကလိုႏဒါႏစရိတ်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အီႏစွဲးကမ်းကိုဖေႏယင်းဒျာႏ။ မဉ်ထွူ လိုꩻမူႏဟိုဒွိုင်သားဖုံႏတာႏတဲ့ အီႏစွဲးကမ်းဖေႏ ခေါ်ခေါ်ယင်းအတာႏ အဝ်ႏယူခါꩻနဲနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻဒေါ့ꩻယင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻဟံႏသီးသွူးထွာလွဉ်တွော့ꩻ လမ်းပါႏဖုံႏနဝ်ꩻ ပါꩻကိုက်အာလွေꩻဗာႏထွူ ခမ်းသားဖုံႏကသီလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻ သွံရေင်ꩻရျာꩻငတ်ꩻဆီသူဖြာꩻတွမ်ႏ ကလဒါႏတဆာသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအာလွေꩻတန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ညောင်ႏရွီႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရီႏဒေႏသကိုတွမ်ႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻနယ်ႏတွမ်ႏ အောင်ႏပန်းဝေင်ꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻဟံႏသီးသွိုးမုꩻဖုံႏတွော့ꩻ သီလွေꩻဗာႏသား အဝ်ႏလဲဉ်း 151 ဖြာꩻကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းမန်း ဟံႏသီးသွိုးမုꩻဖေႏခမ်းသားဖုံႏတာႏ ခမ်းကိုခမ်းထံႏ ပအိုဝ်ႏအစွိုꩻအဗူႏဖုံႏတွမ်ႏ တဝိုးဝွင်ꩻခမ်း ပအိုဝ်ႏလိုꩻယွယ်ဖုံႏနေ စွဲးကမ်းရောင်ဖေႏ ကုသိုလ်ဝွင်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ပအိုဝ်ႏရပ်ဖက်အစွိုꩻနဝ်ꩻ နုမောဓမာဒေါ့ꩻလွေꩻဖေႏပါယင်းနေနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ ကော့ꩻမေႏတခြာတဲင် မွိုင်ꩻသောက်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးသန်းရွှေမာ ဦးတေဇပဲင်ႏ Myanmar Treasure Resort Hotel မေႏခိုးထိုꩻလို့သတင်ꩻ။ ကော့ꩻမေႏတခြာတဲင် နောင်ရီႏဒေႏသ မွိုင်ꩻသောက်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ Myanmar Treasure Resort Hotel နဝ်ꩻ မေႏခိုးထိုꩻလို့လဲဉ်းနေကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ညောင်ႏရွီႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရီႏအခဝ်ကွဉ်ႏဖဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻ ဧပြီလ 3 နီꩻ မွူးဟာလင်ꩻ 4 နာရီႏလွိုခိန်ႏ မွိုင်ꩻသောက် ကျန်ပုံငယ်ဒုံထျꩻ စဲ့ꩻအာဏာသျင်ႏလီ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးသန်းရွှေမာ ဦးတေဇပဲင်ႏ Myanmar Treasure Resort Hotel နဝ်ꩻ မေႏခိုးကိုက်လွေꩻထိုꩻလဲဉ်းနေကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကျန်ပုံငယ်ဒုံထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ ဟိုတယ်သနေ မေႏကခိုးယိုနဝ်ꩻ ဟိုတယ်ကို အခန်း 100 ရပ် အဝ်ႏဒျာႏ မေႏခိုးလို့ထိုꩻလဲဉ်း တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻတအဝ်ႏကိုက်ဒွုမ် မကြာနီꩻ မွိုင်ꩻသောက်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဝွင်ꩻလဲ့ခိုးမေႏတခြာဖုံႏအဝ်ႏအာတန် ထွာဆင်လွေꩻထိုꩻထီရေꩻအနေတွော့ꩻ အလဲ့ဗွင်လွေꩻမေႏဖုံႏတွော့ꩻ မေႏနဝ်ꩻအဝ်ႏနကိုလွဉ်တွော့ꩻ အခိုးပါလာထိုꩻ ဟိုတယ်တဲ့ ဒေႏသခံတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻမေႏခိုးမုꩻတဲင် ဟိုတယ်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ အံႏမွားခန်းဖုံႏ ဟိုတယ်ခန်းဘန်ကလိုဖုံႏ 100 လွိုနဝ်ꩻ မေႏခိုးကိုက်လွေꩻထိုꩻလဲဉ်းနေကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ Myanmar Treasure Resort Hotel နဝ်ꩻ ကရီးခိန်ႏ ရဲအတန်အကဲ ရဲမင်းကြီးပဲင်ႏဒျာႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဦးတေဇ ဖြေထူႏချာယင်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ တမိဉ်မာꩻတဝ်း ကယ်ႏသက်ရေꩻထာꩻမာꩻ တနတ်ပြောင်ႏဆငါတဲင် အိန္ဒိယကယ်ႏသက်ရေꩻသားတဖြာꩻ သဲင်ꩻခွိုန်ꩻချာရပ်သတင်ꩻ။ အိန္ဒိယခမ်း ကယ်ႏသက်ရေꩻထာꩻမာꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ကယ်ႏသက်ရေꩻထာꩻမာꩻယို မာꩻဗာႏတနတ်ပြောင်ႏဆငါတဲင် အဆင်ႏတပြေႏငါတဝ်းတွော့ꩻ သဲင်ꩻထိုꩻချာလဲဉ်း အိန္ဒိယခမ်းကိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အမိဉ်ꩻကဟဲ့ꩻဒါႏ ကရန်ဗာမာ အိန္ဒိယကယ်ႏသက်ဝွန်ႏထမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကိုကခံႏဗာႏဒါႏ ဟံႏသီးသွိုးတမ်ႏဖေႏသားအတာႏ အဝ်ႏခွုမ်မာꩻကယ်ႏသက်ရေꩻထာꩻမာꩻခိန်ႏ ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်းတပ်သွုပ်ယှက်မုꩻအလောင်း ဝေဖန်ဒေါ့ꩻလွေꩻ ဝွေꩻလိုꩻမုꩻလိတ်မဲ့ငါ ဖေ့စ်ဘုတ်လောင်းထွူ အကဲအပြင်ဖုံႏအခါ အွဉ်ႏကိုက်သေဗာႏ မန်းခမ်းသားဖုံႏ နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ သꩻတဟောဝ်တဝ်းအကျောင်ꩻ တောင်းပန်ဒေါ့ꩻလွေꩻခါꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကယ်ႏသက်ရေꩻထာꩻမာꩻနဝ်ꩻ ခွုမ်မာꩻလွေꩻဗာႏဒျာႏ စဲ့ꩻမန်းတနတ်ပြောင်ႏဆငါနဝ်ꩻ ဝွေꩻအနေႏ အဆင်ႏတပြေႏနွောင်ꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ ဟံႏသီးသွိုးမုꩻထွဉ်ႏထွာထွူ မန်းခမ်းအခေႏနေႏနဝ်ꩻ အဟုဲက်လွဉ်ထဲင်းယင်းအကျောင်ꩻ မွေးထွူ မန်းခမ်းနဝ်ꩻ ကြုံတလွူလွေꩻဗာႏထဲင်းယင်း အယပ်ꩻခုဲင်ႏသွတ်ကာႏလ နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻအနေႏ အဝ်ႏကော့ꩻမွင်လွေꩻဒျာႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်ထျꩻ လုဲင်ꩻစက်သꩻထတ်ဖုံႏ ထာꩻသင်ယင်းဖုံႏနေနေအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏအာလွိုဝါး ဟံႏသီးသွိုးမုꩻဖေႏ စကဲင်းတွိုင်ꩻကိုတာႏ ကရန်ဗာမာနဝ်ꩻ ယွလွေꩻစွဲးကမ်းကိုတာႏ အင်ႏရွယ်ခါꩻဒျာႏ ရိုꩻကီလဲ့ အခုအခရာႏတသေတဝ်း ခံႏဗာႏထိုꩻ စဲ့ꩻမန်းရဲပေႏခါꩻဝွေꩻ မန္တလေးကိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းနဝ်ꩻ လိုႏအပ်လွေꩻအဗွေႏငါ အစွဲးအကမ်းဖုံႏရိုꩻကီလဲ့ ကော့ꩻစဲ့ꩻမန်း ထိန်ꩻချုပ်တချာခါꩻလို့ဒျာႏ အခေႏနေႏဖုံႏတဲင် ဝွေꩻအနေႏ အီႏခွုမ်မာꩻဖေႏဗာႏလုဲင်ႏတမုဲင်ꩻတဲ့ တသေတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရန်ဗာမာနဝ်ꩻ အိန္ဒိယခမ်းကို စင်ပယ်ဘလတ်အမိဉ်ꩻကလꩻဒါႏ စူꩻခြွဉ်းဝွင်ꩻ လူႏငီꩻသွေးအစွိုꩻယို တဲႏထောင်ႏလွေꩻထွူ အခေႏခံႏအရန်းလိုꩻဖုံႏအတာႏ အငိုꩻကဆေ့ꩻဒါႏ ထာꩻအံႏအွက်ဆဲင်ႏတဗာႏယိုတဲ့ အွဉ်ႏငါလွေꩻဖေႏပါအကျောင်ꩻ မတ်လ 31 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ကယ်ႏသက်ရေꩻတာႏ တွိုႏလွဉ်သော့ꩻမန်းခမ်းကိုထွူ ဧပြီလ 3 နီꩻခိန်ႏနဝ်ꩻ ကော့ꩻခံႏနွောင်ꩻတဝ်း စဲ့ꩻမန်းတေက်နျꩻမုꩻဆလဲ့တဲင် သဲင်ꩻပြန်ႏချာထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻဟံႏတသွိုးသန်ႏတာႏတွော့ꩻ မန်းခမ်းတခမ်းလွုမ်ꩻကို လိုꩻသီလွေꩻစွဉ်ႏ 3000 လွိုသတင်ꩻ။ ကော့ꩻဟံႏတသွိုးသန်ႏတာႏတွော့ꩻ မန်းခမ်းတခမ်းလွုမ်ꩻကို တဲႏမတ်လ 28 နီꩻ ဗာႏလွေꩻဧပြီလ 3 နီꩻတွင်ꩻ လိုꩻသီလွေꩻစွဉ်ႏ 3000 လွိုကျောင်ꩻ စဲ့ꩻကောင်စီစွူကလꩻ မီဒီယာ MRTV ထေထန်ႏခါꩻသတင်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကော့ꩻဟံႏတသွိုးသန်ႏတာႏတွော့ꩻ တခမ်းလွုမ်ꩻ ကလꩻလွေꩻတဆာသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်း 4715 ဖြာꩻတွမ်ႏ ကထိုꩻမာႏ မော့ꩻချာတဒွုမ်နဝ်ꩻ 341 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယင်းဗာႏတွိုႏ ဧပြီလ 2 နီꩻအတွင်ꩻ တခမ်းလွုမ်ꩻကို လမ်းခို 21780 ဖြုံႏ၊ ရုံႏဌာနလမ်းနဝ်ꩻ 805 ဖြုံႏ၊ ဝွန်ႏတန်ႏထာꩻမာꩻ အုံစော့ꩻလမ်းနဝ်ꩻ 115 ဖြုံႏ၊ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻနဝ်ꩻ 1041 ဖြုံႏ၊ ဗွေႏဘုံကျောင်ꩻတွမ်ႏ ဖီဝါကျောင်ꩻ 912 ဖြုံႏ၊ ဘုရာꩻစေတီနဝ်ꩻ 1690 ဆူ ကုဲင်ပျင်လွေꩻထွူ တွမ်ႏဘာႏသာႏရေꩻကျောင်ꩻကန်ႏဖုံႏ 312 ဖြုံႏ၊ တဆီရုံႏ 48 ဖြုံႏယိုတဲ့ ကုဲင်ပျင်ထိုꩻဗာႏတဲ့ ဝွေꩻသီးကထေစာႏရင်ꩻအလꩻ သေထွားဗာႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကကယ်ႏဒါႏ သက်အဝ်ႏမွန်းနေကလိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ရတလꩻနွောင်ꩻတဒွုမ်တွော့ꩻ လိုꩻကသီဒါႏစာႏရင်ꩻယိုတဲ့ အီႏတိုꩻလွဉ်ထဲင်းဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွုဒ်နဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထွဉ်ခါꩻဗာႏ ခဲကူငီꩻစွဲးကမ်း ဟံႏသီးသွိုးတမ်ႏသားကားထွူ ကေညာလွေꩻနုဲင်း အွဉ်ႏဆွိုးအတိုက်အခါꩻသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻဟံႏသီးသွိုးမုꩻဖုံႏတဲင် ခံႏစာꩻဗာႏကိုက်မုꩻဖုံႏအတာႏ ကယ်ႏသက်ရေꩻတွမ်ႏ တဲႏကောꩻခွိုန်ꩻချာရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏယို နေးအားဖေႏနေးကမာꩻဖေႏနွောင်ꩻတာႏ တဲႏစ ဧပြီလ 2 နီꩻ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ ဧပြီလ 22 နီꩻ စဲ့ꩻကောင်စီ အွဉ်ႏဆွိုးလွေꩻအတိုက်အခါꩻအကျောင်ꩻ ထေပြန်ႏလွေꩻခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကအွဉ်ႏဆွိုးခါꩻဒါႏ အတိုက်အခါꩻအတွင်ꩻ ခွုမ်စူꩻခြွိုင်း ခမ်းရင်ꩻအစွိုꩻသားဖုံႏတွမ်ႏ အဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖုံႏအနေႏ လွဉ်တိုက်ခါꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်စခန်း တိုက်ခါꩻ ဌာနချုပ်ဖုံႏ တိုက်ခါꩻ စဲ့ꩻမန်းကားရဲဉ်ႏဖုံႏယို မာꩻလွေꩻမွိုန်းတာႏ အဝွန်ရေꩻတပ်စွိုꩻသားဖုံႏဖဲ့ꩻတဲ့ စူꩻရွမ်စဲ့ꩻရွဉ်အားဖုံႏ ပြင်ဆင်ႏစဲ့ꩻရေꩻဖုံႏ ခြေဟံႏနယ်ႏဖုံႏယိုတဲ့ မာꩻလွေꩻမွိုန်းအကျောင်ꩻ ဖေႏသတိဒေါ့ꩻခါꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်ကအွဉ်ႏထေခါꩻဒါႏ အချက်နုဲင်းကီဖုံႏယိုအတွိုင်ꩻ မိဉ်ႏတလိုက်နာႏတဝ်းနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတပ်အနေႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏ ရဲးကမ်းတိုက်ခါꩻချာမုꩻဖုံႏယို အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခင်ႏစွိုးခွိုꩻလွတ်ꩻထန်ႏရေꩻတပ်မတော် KIA နဝ်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏဆွိုးလွေꩻနေနေ အတိုက်အခါꩻ 20 နီꩻအကျောင်ꩻ ထေပြန်ႏလွေꩻခါꩻလိတ်နေနေထွူ စဲ့ꩻမန်းတပ်အနေႏတဲ့ KIA ထေပြန်ႏချက်အကိုလိတ်ဖုံႏအတွိုင်ꩻ လိုက်နာႏဖေႏသော့ꩻအတာႏ ဖေႏသတိဒေါ့ꩻလွေꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ညီနောင်မဟာမိတ် 3 စွိုꩻကထွာဒါႏ ကိုးကန့်တပ် MNDAA တအာင်းစွိုးခွိုꩻလွတ်ꩻထန်ႏရေꩻတပ် TNLA တွမ်ႏ အာရက္ခတပ်မတော် AA နဝ်ꩻ အွဉ်ႏဆွိုးလွေꩻအတိုက်အခါꩻ ဧပြီလတလာတာႏအကျောင်ꩻ ထေပြန်ႏကေညာခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻနေနေသွူ။ ကွဲးတဲင်တဲ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻဖဲနဝ်ꩻ ရိုꩻကီကင်ညာလွေꩻခါ အတိုꩻအခꩻအွဉ်ႏဆွိုးရေꩻ မွူးနီꩻ 20 လဲ့ အဝ်ႏရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻရေꩻ တိုꩻခꩻလွေꩻကဒျာႏ စကဲင်းတိုင်း အင်းတော်ဝေင်ꩻနယ်ႏကို၊ မန္တလေးတိုင်း သပိတ်ကျင်းဝေင်ꩻနယ်ႏကိုတွမ်ႏ ခင်ခမ်းနယ်ႏ ဝိုင်းမော်ဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ဟံႏတသွိုးသန်ႏတဲ ကမော့ဒါႏယပ်ꩻခုဲင်ႏယို ဗြိတိန်ကျော်ရ ကူညီစွဲကမ်းလွေꩻဖေႏထဲင်ယင်း ဝေ့ꩻသွီႏရွဉ်ပေါင် 5 သန်းသတင်ꩻ။ ဗြိတိန်ကျော်ရနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကို ကောပ်ဟံႏတသွိုးမူတဲ ကိုက်ပျံလွေꩻမူအတာႏ စွဲကမ်းကူညီလွေꩻယင်း စတာလင်ပေါင် 5 သန်းအကျောင်ꩻ ဧပြီလာ 3 နီꩻကို သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟံႏတသွိုးသန်ႏထွူ ခမ်းသားအမျꩻအတာႏ ဗြိတိန်ကျော်ရနဝ်ꩻ စွဲကမ်းရီႏလဲဉ်းပေါင် 10 သန်းထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ စွဲကမ်းလွေꩻထဲင်ယင်း 5 သန်း လိုလိုနဝ်ꩻ ထွာလွေꩻစတာပေါင်လင် 15 သန်းလဲဉ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗြိတိန်ကျော်ရ ရိုလွေꩻရွဉ်ရမ်ပုင်ငွေယိုနဝ်ꩻ လုံးဝတလင်လွေꩻထေဗာႏတဝ်း စဲ့ꩻမန်းထဲအကျောင်ꩻ ထေဖော်ဒေါ့လွေꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဗြိတိန်နိုင်ငံ ဖွံ့ဖြိုးရေးဝန်ထမ်း ကရိုနတ်ချပ်နန်နဝ်ꩻ ပဋိပက္ခအကို ခမ်းယပ်ဗာႏ မန်းခမ်းသားလိုꩻတူအတာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏယိုနဝ်ꩻ ကအီႏတိုꩻအီႏထဲင် ဆန်ရဲအယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏနဝ်ꩻတဲ အဝ်ႏလိုႏအာငါႏ အစွဲကမ်းဖုံႏကျောင်ꩻ ရိုꩻဖေႏနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကစွဲကမ်းကကူညီလွေꩻ ထီ ထာꩻအံႏထာꩻဝတွမ်ႏ လမ်းခိုအတာႏ အရဲအကန်းဖုံႏ စတဲအရဲမုန်တာႏ တခရိုဖုံႏတဲပါ စွဲကမ်းတခရိုဖုံႏနဝ်ꩻ တွိုႏလွေꩻလဲဉ်း ဟံႏတသွိုးဒါႏ ခင်ႏလမ်းကိုကျောင်ꩻ ထေပြန်ခက်ကို ရိုခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းနိုင်ငံအကိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 28 နီꩻခိန်ႏ သန်အာႏ 7.7 ဟံႏတသွိုးလွေꩻတဲ ဧပြီလာ 3 နီꩻ မွူးရော်ဖဲကို လိုꩻသီလွေꩻသား အဝ်ႏလဲဉ်း 3089 ဖြာꩻကျောင်ꩻ စဲ့ꩻကောင်စီနဝ်ꩻ ထေပြန်လွေꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်သတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏဟံႏသီးသွိုးတမ်ႏဖေႏ မန်းခမ်းသားအတာႏ WHO ပသာဖေႏလဲဉ်းတသီႏနဝ်ꩻ တန် 100 ရပ်လဲဉ်းသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးသန်ႏတဲင် ခရံချဗာႏကိုက်လွေꩻမူဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာအာလွေꩻမွေးထွူ ခမ်းဖါလောင်း ခရံသန်ရေꩻအစွိုꩻ WHO နဝ်ꩻ တသီႏဖဲ ဆဲင်ရတခရိုဖုံႏယို စွဲကမ်းပသာလွဉ်ဖေႏနဝ်ꩻ တန် 100 ရပ်အဝ်ႏလဲဉ်းအကျောင်ꩻ ထေပြန်လွေꩻခါꩻလိက် ဧပြီလာ 3 နီꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကခမ်းဗာႏဟံႏသီးသွိုးမူဖေႏသားဖုံႏအတာႏ အရေꩻတန်ကူယလွုမ်လာဖေႏကလာ ကစွဲကမ်းလွဉ်ဖေႏဒါႏနဝ်ꩻ တသီႏဖုံႏ ဖြဲထွာအီႏတဆာႏ တခရိုကရိယာဖုံႏ လွုမ်လာအီႏတာႏ တခရိုဖုံႏတွမ်ႏ ခြုဲင်းပလောင်လ ခရံသန်ရေꩻသွုံဖုံႏတဲပါအကျောင်ꩻ ရိုနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တခရိုဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အီႏဖန်းဖြဲလွေꩻဖေႏ ခရံချဗာႏကိုက်မူကအဝ်ႏဒါႏ ခင်ႏလမ်းကိုဖုံႏအတာႏ အဝ်ႏဖျင်ဆင်လွေꩻလဲဉ်းထွူ တသီႏယုံကိုတွမ်ႏ အရေꩻတန် ကယ်ႏသက်သားဖုံႏအတာႏလဲ့ အစွဲအကမ်း အီႏထွာလာအီႏဒျာႏအကျောင်ꩻ ရိုနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မတ်လာ 28 နီꩻ ခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးမူးထွာသန်ႏလွေꩻတဲင် မန္တလေးတိုင်း၊ စကဲင်းတိုင်း၊ ပဲခူးတိုင်း၊ မကွေးတိုင်း၊ နေပြည်တော်တွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ခရံချဗာႏကိုက်လွေꩻမူးအဝ်ႏအာလွေꩻတွော့ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ကင်ညာလွေꩻခါꩻက အရေꩻတန်အခေႏအနေႏကိုနဝ်ꩻသွူ။ ဟံႏသီးသွိုးမူးထွာလွေꩻ တပတ်လွိုကို လိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထိုမာအာနေဒွုမ်ကဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းထေပြန်ချက်အလꩻ ဗာႏတွိုႏလွေꩻ ဧပြီလာ 3 နီꩻကို ကောပ်ဟံႏသီးသွိုးမူးတဲင် သီလွေꩻသား အဝ်ႏလဲဉ်း 3086 ဖြာꩻ ကလꩻတဆာႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 4715 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာꩻခမ်းသားပူႏဝေး မဲ့ဖြာꩻစွုမ်ဖြားဖြား မဲ့ယိုဖေႏကလေးနာꩻဖေႏ ကသင်ႏစွုမ်ဖြားဖြား အွဉ်ႏဝင်ꩻနာꩻထွာ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ နွေႏလဲင်ခါ အမ့ၢ်တြးခါအံၤနေဗာႏ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့နဲ့လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွောန်ဖြိုင်ꩻကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီဒေါ့နဲ့ဒါႏ ရွောန်ဖြိုင်ꩻမဉ်ႏနဝ်ꩻ ပလောင်ꩻလုဲင်ႏဒွုမ်နဝ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏဒေႏသဒျာႏ အမဉ်ႏလꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွောန်ဖြိုင်ꩻယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲမ်းဖြိုင်ꩻဗာႏဖိုလဲဉ်း ခမ်းသားငဝ်းလိက်သေ့ꩻသင် အမုဲင် 5 အကျဲဉ်ႏ 23 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကနီꩻတွမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲအဝ်ႏ ကဲကနီꩻတဝ်းတဲအဝ်ႏတဲင် တလꩻဟော့ထွာဗာႏတဝ်းဒွုမ်သားတာႏ ရေꩻရွေꩻ ခြုဲင်းနဲ့လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို ကအဝ်ႏလိုႏမာꩻပလောင်ꩻလုဲင်ႏနဝ်ꩻ အလင်ꩻမွေးတဝ်း။ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို ကအဝ်ႏလိုႏမာꩻပလောင်ꩻလုဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းမူးသီးဒေါ့ဗာႏငါႏနာꩻယိုနဝ်ꩻ အလင်ꩻတမွေးတဝ်း။ မန်းခမ်းကို အဝ်ႏကျင်သွုင်လွေꩻလဲဉ်းဒီမိုကရေစီတဲင် ဒီမိုကရေစီစနစ်အထီအသွီအခွင်အရေꩻဖုံႏယို ခမ်းသားလိုꩻထူဖုံႏ အဝ်ႏလိုႏလꩻ အဝ်ႏလိုႏခမ်းစာႏဗာႏငါႏသွူ။ မဉ်ႏတခမ်းစာႏဗာႏတဝ်း မဉ်ႏတလꩻဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻ ကအဝ်ႏလွေꩻဒါႏ ဒီမိုကရေစီတဖူꩻစဲဉ်ႏယိုနဝ်ꩻ မဲ့ပအိုဝ်ႏဖုံႏပါလွဉ်တဝ်း ပအိုဝ်ႏဖုံႏမဉ်ႏပါလွဉ်တဝ်းနဝ်ꩻ ကထွာဒါႏ အွဉ်ႏငါႏသားဖုံႏယိုလဲ့ အီမော့ဗာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းမူးသီး လိုꩻထူသွဉ်းခန်း 2010 တလဲင် 2015 တလဲင်တွမ်ႏ 2017 ကြားဖြတ်လွိုက်ရွေးပွဲယိုသွူ။ ဒီမိုကရေစီစနစ်နဝ်ꩻ လိုꩻတန်ယို ဝင်ꩻအီလွိုက်ဒင်နေဒျာႏတဲင် ပလောင်ꩻလုဲင်ႏမူးမဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ခမ်းသားယို သားကိုက်ထိုဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ သားကို မဉ်ႏအဝ်ႏနေဒွုမ်ဒျာႏ နန်းခရာလိုႏတဝ်း နီစူꩻခရွုံးအဝ်ႏ နီအာဏာအဝ်ႏ နီလိုꩻအဝ်ႏအထူ နီမဉ်ႏဒေါ့တဲးအထူဒျာႏနုဲင်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အီထဲသွုမ်ထိုဒါႏတဲင် ပိုင်းလဲင်ခါနဝ်ꩻ ကောပ်ကျိုင်ꩻပိဋကတ်တဲး ပအိုဝ်ႏခမ်းထီထဲသွုမ်ဗာႏ ယိုခါနဝ်ꩻမဲ့ ကောပ်ကျိုင်ꩻအတထယုမ်အာမာꩻတဲး ပအိုဝ်ႏခမ်းထီထိုမာဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ 2010 လွိုက်ရွေးပွဲခိန်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖုံႏတမော့ကျုံႏဖိုးတဝ်းဒွုမ်လွိုက်ရွေးပွဲတဲင် မာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ဖန်ဆင်နုဲင်းမုဲင်ꩻတဲး အဆင်ပျေထွာလွဉ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တွိုႏယင်း 2015 လွိုက်ရွေးပွဲနဝ်ꩻလဲ့ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ကျုံႏဗာႏဖိုလဲဉ်းချေချေ သွူတကားတဝ်း လိုꩻမူးရေꩻအစွိုꩻဖုံႏတဲး အဝ်ႏလဲꩻဖေႏပညာလွေꩻ ဒုံကိုရှောင်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ 2010 လွိုက်ရွေးပွဲခိန်ႏနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖိုင်ႏ ထိုင်မော့ဗာႏနာꩻယိုနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖိုင်ႏအလောင်းယို အွဉ်ငါႏသီး ထင်းတိုင် တထွာလွဉ်တဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲး လွေꩻထွင်ထွာစံႏယင်း မုင် 2017 ကြားဖြတ်ကရိုꩻဒါႏ ခင်ႏလမ်းအဝ်ႏခရင်ꩻတဲး မာꩻလွေꩻလွိုက်ရွေးပွဲအလောင်းနဝ်ꩻ ထူႏသင်ခန်းဖိုင်ႏ လꩻအီႏဒျာႏသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ကို ကောပ်အကျောင်ꩻအမျိုꩻမျိုꩻတဲင် ခင်ႏလမ်းအဝ်ႏခြပ်ထိုꩻတဲး မာꩻလွေꩻယင်း လွိုက်ဒင်ႏလွှတ်တော်နမ်းခြောင် လွိုက်ဒင်ႏလိုꩻတန် မာꩻလွေꩻလွိုက်ရွေးပွဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ မုင်ꩻစူး၊ ကျေးသီး၊ ကိင်တုံ တွမ်ႏ ညောင်ရွေဝေင်ꩻနယ်ကို မာꩻလွေꩻလွိုက်ရွေးပွဲနဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကမာꩻလွေꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွဲနဝ်ꩻ လိုꩻသာꩻဝင်ႏစား မုင်ရှေ့ငါႏတဲင် ယသင်သင်နဝ်ꩻ ကော်မရှင်သားစွိုꩻနဝ်ꩻ ခမ်းသားဖေႏကဖေႏမဲ စီႏရင်ꩻလွေꩻနေကာႏဖိုင်ႏ လွေꩻကျိုးတိုဗာႏနေဖိုင်ႏ မာꩻဗာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲး အဝ်ႏသွူ။ ထိုင်ညောင်ရွေဝေင်ꩻနယ်ကိုနဝ်ꩻ ဖေႏမဲခွင့် အဝ်ႏလိုꩻဖြာꩻခြွဉ်း 60000 လွိုꩻနဝ်ꩻ လွဉ်ဖေႏ 30000 လွိုꩻဒျာႏ၊ 30000 လွိုꩻနဝ်ꩻ တောင်ဝေးသီး တဆင်တဝ်း ရိုꩻနဝ်ꩻတဲး တလွဉ်ဖေႏတဝ်းမဲဖိုင်ႏသွူ။ လွိုက်ရွေးပွဲနီꩻနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်းမုင်တွမ်ႏ သတင်ꩻထောက် နင်ႏခမ်းဟေမန်ႏ လင်ꩻလဲ့ထွာစံႏ ညောင်ရွေနယ်တဲင် သေထွာလွေꩻဗာႏ အထွာအကိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ညောင်ရွေဝေင်ꩻနယ်ကို ကအီႏဖေႏဗာႏဒါႏ မဲဗွေႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻရိုꩻ နီဖေႏလဲ့ 2015 တလဲင် တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ ပလောင်ꩻလုဲင်ꩻလွဉ်တဝ်းတဲင် အလဲင်ယိုနဝ်ꩻ နီသာꩻတဝင်ႏစားတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ လွှတ်တော်နမ်းခြောင်တဖြာꩻနဝ်ꩻရိုꩻ ခမ်းသားဖေႏကလွဉ်ဖေႏမုင်တဝ်းမဲနဝ်ꩻ အဝ်ႏခါ ဆွာဖေႏသားအဝ်ႏ ဟွဉ်ထွာလꩻသတင်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ကွဲးတဲး သက်သေအခိုင်တအဝ်ႏတဝ်းဒျာႏတဲး ဒေါ့ꩻရိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ယသင်သင်နဝ်ꩻ သမ်ထွာပအိုဝ်ႏတဲင် ဒေါ့ꩻချာဒေါ့ꩻငါဝင် နီနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်သီး ထွဉ်ဖေႏလွေꩻ ကြံ့ခိုင်ရေးတဲင် နီအီႏသောလွေꩻဗာႏ ကြံ့ခိုင်ရေးသွူ ဒေါ့ꩻရောင်နဝ်ꩻသားဖိုင်ႏတဲး အဝ်ႏနေနေသွူ။ သမ်ဒေါ့ꩻပအိုဝ်ႏငဝ်းနေဒျာႏတဲင် မီဒီယာသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ရသေနာႏထွာတဝ်းတဲး အရီထဲင်တဝ်းလွေꩻဗာႏ ခွေသွဉ်းမုင်အဝသွင် ထိုင်ဟွဉ်ဗာႏနာꩻယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန် ကထိင်ႏချောခါꩻဒါႏ ခမ်းသားလွစ်တခြင်ꩻရေꩻယို တအွဉ်ႏကျော့တဝ်းဒိုင်း ပလောင်ꩻလုဲင်ꩻတဝ်းဒိုင်း ထီႏကျော့နဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတဲး ကနွင်လꩻလွေꩻဒါႏ လွှတ်တော်နမ်းခြောင် ကိုခင်မောင်ဝင်းနဝ်ꩻရိုꩻ ခမ်းသားအနေနဝ်ꩻ လိုႏဖေႏဒျာႏမဲ ကဖေႏမဲယိုနဝ်ꩻ မာꩻပလောင်ꩻလုဲင်ꩻအီႏစနစ်တဗာႏ သွူတကာႏတဝ်း ဒေႏသဖေႏကပလောင်ꩻလုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အစိုႏရအနေလဲ့ အီႏမာꩻလွေꩻနေဒျာႏ တာဆွာꩻစီမံကိန်း ကဖေႏဒါႏမဲယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာဏာဗွေႏစနစ် ဖေႏကထွာလွဉ် ဒီမိုကရေစီစနစ်တဲင် ထွာအီႏအာတဗာႏနဝ်ꩻမှ ခမ်းသားမဲတဘီႏယိုနဝ်ꩻ အရေꩻကီꩻငါႏတဲ့ ခွန်ရာဇာႏ ကထူႏဒါႏသတင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻလဲ့ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻနေနေ မုင်ꩻစူးဒေႏသ ကျေးသီးဒေႏသဖိုင်ႏတဲ့ နဝ်ꩻနဝ်ꩻနေနေ ကလွဉ်ဖေႏဒါႏမဲသားယိုနဝ်ꩻ အချေလွဉ်ငါႏထာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကော့ꩻစန်မဲတဘီႏယိုတဲ့ မာꩻပလောင်ꩻလုဲင်ꩻအီႏထိုꩻဒါႏ လိုꩻတန်ခင်ႏလမ်း အစွိုꩻအဘူးမိဉ်ꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုႏသေထွာငါႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻသွူတကာႏတဝ်း လိုꩻကလွဉ်သောဒါႏမဲနဝ်ꩻရိုꩻ နီတာဝန်နဝ်ꩻကေႏလဲန် အဝ်ႏကိုက်ဒျာႏ ကထင်ထွာဒါႏလိုꩻတန်သီး တာဝန်ကေႏဒျာႏ မိဉ်ႏတကေႏတဝ်းလဲ့ ဒေါ့ꩻခွင့်ကအဝ်ႏအတိုင် နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻဗာႏသနေတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဟွဉ်ဗာႏဒျာႏသွူ။ နဝ်ꩻမှ ထွာစံႏဗော့ ပုင်ႏစံႏအထွာအကိုင်နဝ်ꩻယိုငါႏလဲ့ နီသွဉ်းမူသီး ရမ်ꩻကောက်ရီး အခေႏနေတွန် ထူႏအီႏသင်ခန်းဖိုင်ႏ လꩻလဲန်ဒျာႏသွူ။ မိဉ်ႏတထူႏနင်ꩻတဝ်းဒိုင်းသင်ခန်း မိဉ်ႏအဝ်ႏယွုမ်းနေဒိုင်းကဒျာႏ နီမှနီနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတွိုႏ 2020 သွူ အီႏမော့ဗာႏအယပ်ꩻပခိုင်သွူ။ နီသွဉ်းမူသီး ကအဝ်ႏဒေါ့ꩻဖေႏတသေသေ ကအဝ်ႏဝေႏဖန်လွေꩻတသေသေဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို တပလောင်ꩻလုဲင်ꩻတဝ်းဒိုင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏကပလောင်ꩻလုဲင်ꩻနဝ်ꩻ တာဝန်ယို အဝ်ႏဒင်လူႏလွေꩻလဲန်ဒျာႏ လိုꩻတန်အလောင်းနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားဖိုင်ႏယို အရိုꩻသားကီႏလဲ့ အတငွဉ်ႏမွေးတဝ်းဒွုမ် သင်ꩻဖြူꩻလဲန်ဒျာႏ လိုꩻယူꩻလꩻပါနဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို ကွယ်လွယ်ခွင့် အဝ်ႏဒျာႏရိုꩻကီႏလဲ့ အဒီးအရာယို ထွာအီႏခမ်းသားလိုꩻထူႏအဝ်ႏတဲင် အွဉ်ငါႏသီး လိုႏဖန်ဆင်ꩻဖေႏငါႏလဲန် ခမ်းသားတာႏ ဒီမိုကရေစီအဒီးအရာဖိုင်ႏသွူ။ ကအဝ်ႏဖေႏဒါႏ အဒီးအရာယိုတဲ့ တွမ်ႏခမ်းသားသီး ခြိုင်သန်ရေꩻတာႏ တဲ့ခဝ်မုင်ႏ အဝ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻလဲ့ လိုႏခင်ခေဖေႏလွေꩻပါငါႏနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ ခမ်းသားတာႏ မိဉ်ႏအံႏဗာႏလဲ့ လꩻအီႏထာꩻဆာ လꩻအီႏရောႏဂါႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻလဲ့ အဆင်ꩻတပလေႏတဝ်း စေတနာနဝ်ꩻ မဲထွာအီႏတောဒျာႏ ဝေဒနာနဝ်ꩻသွူ။ နမ်းခြောင်တန်သီး တာဝန်တွမ်ႏ မာꩻပင်ႏခွင့်ယို အခြောင်စွိုꩻစွိုꩻ ဖေႏကသွင်လွေꩻနဝ်ꩻလဲ့ အဝ်ႏလိုႏမာꩻငါႏနေနေတဲင် ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုနဝ်ꩻ လိုႏမာꩻပလောင်ꩻလုဲင်ꩻငါႏလဲန်သွူ။ နင်ႏချော်လွေꩻလေ။ ဗွန်ႏဖေႏနာႏ ဗွန်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင် ဗာႏပအိုဝ်ႏခွိုꩻနီနၤအတာ ႏ ဗွန်ႏဖေႏမဲ ဗွန်ႏဖေႏနာႏနီတာႏ ဗွန်ႏဖေႏနာႏ ဗွန်ႏဖေႏမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတၢ်ဗာႏပအိုဝ်ႏခွိုꩻနီနၤအတာႏ ဖူဝေးမွိုးဖးသီး ကသေ့ꩻထုးကသေ့ꩻသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖိုင်ႏယို စွမ်နီ နီသွဉ်းသီး အဝ်ႏဒင်နဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်သီးဖိုင်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေ အထူꩻကေꩻစူꩻတင်ႏငါႏသွူအောꩻ။ မိဉ်ႏဝိုင်ꩻဖေႏအကျံမငဲတရူတဝ်း သတင်ꩻဖိုင်ႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာနင်ႏဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့ဘွတ်ပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထိုꩻတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနင်ႏဒျာႏ ခမ်းသား voice@gmail.com ကို အကျောင်ꩻဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻသွူအောꩻ။ ကေꩻစူꩻတင်ႏငါႏသွူအောꩻ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏအွို ကရေခါခွေႏတွမ်နၤ ဝံႏကတိတ်ညးတစူးသက်လိုယိုနံၤခမ်းတာႏ ပေ့မဲပေ့နာႏပအိုဝ်ႏဖိုင်ႏတအုံႏတအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာႏဟဝ်းကိုက်ခရာ ႏ သေထွာလိုꩻတဝ်းခမ်းသားခွေႏတွမ်နၤ